समझी रिया है बात के? कुल मिलइन हूँ कई कहणू चाही रियो कि नी समझी रिया? अच्छो लेने का लिए अच्छो कड़कड़ाट देणू पड़ेगो। नरा हमारा बहिना दुकान पे जाए, "सेठ बा, दवा दी दो।" अब सेठ बा का पोर का लिख्या हुआ धरिया ने सेठ बा की या समस्या बापड़ा की कि जो आजू नी दे तो यो पोर का भी नी दे। तो उका अबार भी देणी है। फसल में दवा उड़ई ली, फसल बेची भी ली, पैसा भी खाई ग्या, उका पैसा नी दिया, वहां जाए तो हे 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 करीन मीठी मीठी बात करीन हजू ले आवे। अन फिर माथा हाथ लगन रो, यार, कीड़ा नी मरिया यार, इल्लड़ नी मरी यार। क्यों नी मरी? क्योंकि तन था जेब में नागण बैठी थी तो पैसा हेड़्या नी, दुकान वाला के दिया नी। वो बापड़ो भी कहाँ से लावे? उके भी जो उधार मिली, वा ले आयो, अन दी दी। अन अपन ने भी जो उधार मिली, लेन उड़ई ली। तो इल्लड़ कहाँ से मरे? अच्छी कंपनी की दवा लावा, अच्छी कंपनी को कई भी सामान लावा, तो पर दुकान वाला के बच्चे भी कम ने आगे भी रुपया नगद देणा पड़े। जद जईन अच्छो सामान मिले। अच्छो सामान लेने का लिए अड़ी जाओ यार। अगर अपना कने फाटो नोट रेन किराणा की दुकान पे सामान लेने जावा, अन उ दुकानदार 2-5 ग्राम कम भी दे या रुपया अठाना महंगो भी दे, तो अपन लीन चलता, क्योंकि मालूम कि अपनो नोट फाटो है। अन दुकानदार की भी तेल की सेव चढ़ी हुई रही ना, सेव तेल चढ़ी हुई तो 10 ग्राम ज्यादा जान दे। उका मालूम 10 ग्राम ज्यादा दे दूंगा तो यो पट्ठो कई नी बोलेगो, लीन चल देगो, अन जो बराबर तोलूंगा तो सूंघेगो। व्यवहार अच्छो करो, व्यवहार। अपनी जिंदगी में कद तक अपन एक दूसरा को उल्लू बनाएंगा? ना, टेम पे लो, टेम पे दो, ने एक नंबर लो, अन एक नंबर दो। भैया, पैसा नगद है, भाव सही लगाजे। अन इल्लड़ 1 घंटा मरनी चाहिए, जिज्यो जिज्यो करनी चाहिए। हाँ, नी तो फिर काल अच्छो नी होएगो यार। तमा मन पड़ माँ की कंपनी की दे दो। अन ई धरिया पैसा। फिर देखो दा म्याड़ी से हेड़ी दे अच्छी बढ़िया कंपनी की दवा। हाँ, ले जाओ, 100% गारंटी है। ई काम ना होए, म्हारा प्यारा दोस्त ना। कुल मिलाइन कहने को ज्यादा कई मतलब नी है। जिका भी देना है, टेम पे दो, टेम पे लो, अन अच्छो लो दो यार, ताकि भविष्य सुनहरो रहे। जय सिया राम।